Merheba şar, mag Zazakî xeber dun. Êr ena vîdeo semed zûn Zazakî ya, maneyê ya, o çiqede hato êr ena zûneyê zûnû ma nişkê fehm bikir. Ena xebata taybetî miletê ma eyeg Zazakî zûna gueşterî bikir. Sabir yin est se, çunkî eger ca di yo ruec mane Zazakî wazen fehm bikir se, mi ra îmkûn çin yo. Ey ra yêd yêd pê sabira mane Zazakî ez qeyîlo vac, maneyê mi di çiqede ya. Mi çiqede fehm kerda Zazakî, şima çiqede zûn, ey ê ez qeyîlo bine vac. Behcê miseyiş Zazakî senî ben, hato êr Zazakî şima zî hol zûn, yo zûnêko niştin nîyeb. Zazakî pê qalûna, pê vatiwa omeya hato êr. Ey ra qêde yê miseyîş îz hunc eynî qêde ra gereka şiyor. Yanî çiqedek dewid ma Zazakî pîrikûn xwu ra, bueykûn xwu ra misê, eynî qêde gereka ma qicûn xwu îz bimis, ma gûn bimis. Eger ma wazen Zazakî ina maneyê ya muhîm, ina maneyê ya taybetî biyor fehm kerdiş se. Eger eya Zazakî mi fehm kerda, eger şima fehm bikerdî se, ez yeqî keno dinyayê tarîx xwu rona newe ra nuştib. Feqet ez yêd yêd, yo qal esta von, muhîm ewog zûneyê tu nîyo. Muhîm ewog o zûneyê ti bêşk îfade bikir. Ti bêşk bît fehmkerdiş. Ew aslında kematiyê mîz eya wa. Hînen, yanî ez wazeno ena muhîmatî çiqedek ez yînû keno, şima o tir fehm bikir. Ey ra yo qal esta çî von, mathag von, ez tirkîye yî vaj, behcî ez zazakîye yî tadeno. Herkes kendi görüş mesafesini dünyanın sınırları zanneder. Yanî herkes derge vîneyê çimûn xwu sinir dinya hesabnen. Ey ra eya Zazakîk şima fehm kerda, hatû yo sinir, ena Zazakîk mi fehm kerda, sinir pa çin o. Yanî ez vuno Zazakî yo mektebek o, yo akademiyek o. Pê in akademiya însûn êr ey zûn bîn peyda ke, kultur bîn peyda bî, însûn êr bütünê dinya di biyo vila, xwer medeniyet viraşt. Îşte ew teknîk Zazakî ez wazen şima fehm bikir. Mesela eyek ser Zazakî ya xebat kin, qeyîl Zazakî hînya bicû, qeyîl Zazakî hînya hera, ez yeqî ken hê verî gereka xwe ra dest pê bikir. Çend hey mîyun ruecît, zerrê 24 saet û çend hey Zazakî qal kin. Çend hey Zazakî dûn misneyîş, eyegê hetetê xwu d. Eyeg Zazakî zûn. Eyeg hê zûn îz hê xwu vîra kên. Ey ra semed ine ez wazen yo çend heb teknîk vaj. Oweg ser Zazakî ya xebat ken, feqet Zazakî qal niken se, Zazakî nidûn misneyîş se, ez binê e xebata yê ra, samîmîyet yê ra ez binê şupe keno. Feqet her xebat hola semed Zazakî ya, yanî wa lehpê nîyeb ser Zazakî ya wextik xebat kên. Wa bizûnik en zû zaf muhîm, semed en zûn ya însûn eşken yo xebatak zaf muhîm bikir. E xebatak zaf muhîm gereka hê verî xwu d başli kir, xwu ra dest pê bikir. Çiqede xwu ra dest pê ken? Yanî ene vac, eger ti xwu r çin yebsi, ço têr çin yo. Îke çend hey ma biqir ma vaj Zazakî ha bena vîn, kota lîstê zonûn vîn biyayût. Ela ena pîyor eybê ma wa, eybê ma pîyorîn a. Eger kota na lîste se. Eger ma zerrê kê xwu d xeber bidên se, eger ma vêw xwu Zazakî bimusnên se, eger ma qîç xwu, tuern xwu, warzê xwu, birarzê xwu Zazakî bimusnên se, êr ruej rîsk çinî ye. Qey 50 hezar serrî rîsk çinî ya, o êr yena kena rîsk. Ema ini rind bizûnî, Zazakî ez yînî nîken bena vîn. Ha mîyon pîyorê zûnû d cuyena. Feqet ez wazeno eya bingehek zerrê mîyalûnî de museyo, eya bingehê zûneyê zûnû ey koyûn ma wa ez musewo, ez wazeno inê hem teknîk hem qêdê yi vac ki însûn ma fehm bikir muhîmatîyê Zazakî. Sinur ma dergê çimûn ma do. Îşte dergê çimûn mi, dergê aqil mi, dergê fikir mi ser Zazakî ya pîyorê dinya d ho gêren, yo akademîyek ha gêrena zaten. Ey ra Zazakî ey ra esta, eyeg ha mîyon ruh ma d, eyeg ha mîyon wênê ma d gêrena, ey ma gon hûnê mîrazik, ma gon biyar, nesîlik ho ma wa cuyen, qicik êr 10-12 serre, 15 serre, ey qicik Zazakî nîzûn ya da ey qicik yo bine muse, eyin qayimik, eyek çik nîzûn, eyin yo qêdi zerre kîyid yo mekteb viraz, ruej yo saet, nîm saet, wa 20 deqe, wa yo qalib. Feqet gereka ew qic eyê gun telafuz bikir. Muhîmatîyê Zazakî eyek ey koyûna cuyên. Eya wa aslında. Ev vûno eya bingehê muhîmatî, eya bingehê teknîk ha ey koyûna cuyena. Ey ra hatûno şima hatû êr dewûd çinê musese, eya wa aslında muhîmatî. Teknîk ho oca d nimti. Ez wazeno şima ey qicûn xwu bimwîst, çiqedek mi fehm kerda, êr belke însûn êr nêşk zaf fehm bikir, ez yeqî keno ruej goşdarî bikirse fehm ken. Ya da ruej yena fehm kerdiş, înu bikirî, ez înu keno. Yanî Zazakî, ez Zazakî nişkyo miletê ma ra muhîmatîye vaj. Mi zûn xerîbû ra ard Zazakî nuşta, manê Zazakî nuşta, o ho îtya. Ho vûnek Zazakî yo akademî ya. Ê ruec o merdim ho unîversîte xwu d ho eyê xebitîyen. O merdim yo teknîk ho fehm ken Zazakî ra. Teknîk Zazakî fehm ken, feqet o merdim Zazakî nîzûn. Sadece teknîk yi înu ken, vûn ê, wile raşt a. Zûn, zûnik hatû êr peyda bî, aslında in yöntem ra peyda bî. In qêdi peyda bî. Raşt a wa, yanî manî Zazakî yo çetû yo zûn ya. Kuek pîyorê zûnû wa maneyê. Ha vûna ki vûna etimolojîk maneyê zûneyê zûnû yena. Ma ra vac. Hê verî ma gereka Zazakî yöntem yê fehm bikir. Yanî qêde yê fehm bikir. Qê Zazakî en hay muhîm a. Ina mi fehm kerda, ê ruec hîrî çar heb zûnû ra ez o gek ken vila ina muhîmatî. Ez wazeno miletê ma z, dayk ma, boyk ma, ey dewûn ma, ina muhîmatî fehm bikir ki, yi înad bikir, o wek hetûno bajar ra yen, yine Zazakî qal bikir. Yanî ez wazeno butûnê dewûn ma, ey qicût, beşk, zerrê ey dewût, ruec 2-3 saet. Ya da eg îmkûn esti, pîyorê yo ruec, ama eg îmkûn çinî esti, 2-3 saet, yine sadece eya Zazakî, eya axtîyaro bidî musneyîş. Zazakî axtîyarûn ma qal kerdîn, teknîk muhîmatîyê bingehê zûnûn ha zerrê eyîd. En teknîk çin o, Homo sapiens, yanî însûn ver yeyî, ey însûn yo sîstem zûn peyda ko, o sîstem zûn ê ruec pê Zazakîye ho dinya di cuyen. Ez o sîstemî z hatûno îmkûn bibse, ez şima ra vûno feqet en ê ruec ez wazeno manê nomê Zazakî z şima ra va. Ena mana semêd zûnûna yena çi fehm kerdiş? Semantîk û fonetîk. Yanî Zazakî aslında natural yo qêdet, ha semantîk xwu mîyon çarnena, ha fonetîk xwu mîyon çarnena. En wîrd pîyes her yo yo unîversîte hesab bikirî. Yanî otir bizûnî. Ê ruec semantîk o yo unîversîtek ha zûn ser xebitîyena, eya unîversîte, eya pîyorê xebatê xwu bîn çetûy semantîkî de ona pîser. Semantîk en qede o. Ma ra vûn, vûn ti eşken yo qal di cekir her parçe ra yo mana vec, maneyê orîjînal ra vec. Ey wird manon orîjînal ra yona mana tira vec eya qal ra. În tarım çağı tira von tirkî. Wext yegî başlı ken. Însun o zûnig hatunog eya ruej raso, hatunog o wext raso, ez yaqî ken nizdê 200.000 ser, ser Homo sapiensa gêro. Zerrê ey zûnî di nizdê 124.000 heb qal esta. Bacî ez ene maneyê ez vûno, hamyon dînû di gêrena ena mana. En 124.000 qal ey dewûn ma di, yanî ser kueyûn Torosa. Tira vûn bereketli hilal. O cat pê sîstem semantîk û fonetîk a zûn verî virazîyan, maneyê ez tira vûn zûneyê zûnû. Zûn verî di virazîyan, pê en sîstema, pê en teknîka, pê en yöntema, pê en qediwa, bacî hîn ey zûn bîn peyda bên. Mesela, çi qede şima ra vaj. Ma, yo qal esta, vûn her kes. Her piyoreyî, kes, merdim. In di heb qal ra virazîyê. Yo mana, maneyê ez qede ey wird qalun ra xu kena tamam. Eynî ina qal, in ho me rasîya tirkî, tek yo qal, maneyê hunc, maneyê orîjînal hayena. Yanî ma di heb qal vecên pê yo mana peyda kên. Tirkî tek qal a, tira vûn kelîme, her kes, ena qal maneyê orîjînali çiqedek telafuz bîya zazakî di, eya mana ra yena fehm kerdiş. Yanî ena çiya yo mînak mi de, o te en akademî, wextêk mi fehm ke ho mîyon zazakî di, mi înû nîke. Ez pê heyret mena. Ez pê bîya şê. Ey ra semantîk zaf muhîm semed zonûn, mîyon zonûn. Semantîk vûnik, vûn yo qal ra têşkên di heb mana vej, têşkên di heb telafuz vej, têşkên abir, têşkên piyan, mano pan. Yo vatira têşkên yo mana vej, yo ayet ra têşkên yo mana vej, yo sonik ra têşkên yona mana vej, ey ra eni tira vûn semantîk. Het bîn ra ez wazen semed fonetîk ez di heb qalo vac. Tu dîma vala zazakî yo akademî ya, semantîk û fonetîk hemîyon en zûnî di cuyên. Ey ra êr ruec ez wazeno pê in hêcûna ina muhîmatîyê in zûn ma vac, wa miletê ma degêr in zûn hîn zûneyî ra zî bizûn. Fonetîk vûn yo qal pê venga, pê frekans vengî ya têşkên hot heşt qêdeyê vac. Ena çine wa, mesela ez îtya wazen yo mînak bîd, qalê ro ma mînak dûn. Çine ya ena ro, hot heşt qêde ço eşken vac. Ez îtya di hîrî çar hebîn vac. Ro, ma tira vûn rue, yanî denîz. Rû, ma vûn rû. Ti zî rûnik pê yemek virazên. Ri, taref, yanî kişta bîn. Yo zî ri, yanî ri însun. Yanî fonetîk vûn yo qal ra telafuz yi wextik bedilyen yona mana tira vecena, yona mana tede esta, têşkên yona mana pabest. Wextik ti qal, frekans id, veng id degiş kên, o hay têşkên yona mana pan, ey ra ma hê mînakê rue dûn. Qala verîn ro wa, bacê pê mutasyona wext ma bîya rue. Ey ra îtya di yo mutasyon virazîya wa. Ma ro ra gên. Ro çar çeşitî ya, en qede. Ro, deniz, yanî behr hesbîyena. Ru, ru ma pê yemek virazên. Zî von rûn zeytûnû. Ri, taref, kişta bîn. O ri, sifat însun yo. Ri, yüz, yanî sifat. Yanî ma yo mînak bid mîyun yo vatî. Ma vona vizêr mungê şima o ri ra omê in het. Qala bîn iz eynî pê ri ra ma hûnê hereket kên. Rî şima çend rin, rî tu çend rin. Bo şa dîqet bikir, wird vatu diz eynî telafuz vejyen, feqet guerê vatî mane xwu têbena, aya mane, aya frekanse îşte. Aya frekansiz fonetîk yo sîstem ra virazîyena. Çira mîyun Zazakî ina esta? Çunkî Zazakî zûnik pê tek qalûna virazîyo. Ey ra her qaleyî hem semantîkîd zaf maneyî est, hem fonetîkîd zaf qeyde vejên. Yanî tek yo qal hem zaf maneyî esta, hem zî zaf qeyde vejena. En wird pîyes yo akademî ya. Ena akademî ancax mîyun yo zûn tek qaled eşken peyda, eyez ha mîyun Zazakî. Wextik ena mi fehm kê, o zu en ho pê wext yegî çiqedek dest pê ko, o zu wext yegî ra ho yen, ena mi fehm kê. Yanî en zu tarim çaxî ra ho yen, en yöntem. Wextik însun tarim çaxî dest pê kerd, yo zûn tek qal ra virazîyab. Ew zûn her qaleyî zaf mane tedib, her qaleyî zaf qeyde vejîn. Oxt ra pê hîn bine bine numê ceyû, numê kueyû, numê îlahû, numê rueyû, in pîyorê yê hîn oxt ra pê tira vejîyê, feqet wextik vejîyen pîyorîz pê en qalûn tek telafuzê vejîyen. Pîyorîz pê en qalû virazîyen. Îşte en qal verîn ê ruej halo hem ez zafî mîyun Zazakî ço eşken vîn. Mesele eya nîya, ma hê vûn mesele yöntem, yöntemik ho mîyun Zazakî çend hey muhîm a. Ey ra semantîk û fonetîk mîyun Zazakî yo akademî înşa kerdo. Ena akademîz ey dewûn mat cuyê ya. Yanî ena ez vaj, kum ey dewûn mat ena Zazakî xeber deyase, musese, in merdim hem akademîyê semantîk hem iz fonetîk xwet cuyo. Ey ra ez vûno îşte ew akademî in miletê ma yê dewû gereka birast nesnûn bînûs. Ew zûneyî gereka êr nesnûn bînû rast. Yanî qicût Zazakî çend hey şima xeber bid, en hey in yöntem, in akademî, yanî in mekteb şima rastnen ey qicû. Fonetîk tek yo qaleya peyîn hîn ez vaj, îtyat biqefin. Serî înterneta mi nişt, di deqet mi va çinew, Tirkî mi nişt. Ez şima rê hem Tirkîye yê hem Zazakîye yê vaj. Fonetik, dil bilim, konuşma terapisi, dil öğretisi, yapay zeka ve ses tanıma teknolojileri gibi birçok alanda kullanılır. Yanî însun êr ina dinya, in teknolojîk ma hê tê cuyên, pîyorê dinya, ene sîstem fonetîk xwet ho cuyen zaten. Yanî ez o vûn la, o akademîk ma Zazakî ra girot, o akademîk ho mîyon Zazakî, ê ruej ho dinya pê sîstem yê teknolojî yê ho xebetnen. Ena wa, ez o vûn zaf muhîmatîye yê. Fonetîk, zûneyê zûnût. Terapîyê xeberdayîşît. Musneyîş zûnît. Yapay zeka êr zaf muhîm a. Teknolojî sanaşnayîş vengît. Tu dî wextek ti qal kên, sîstem veng tu sanaşnena. Îşte ew sîstem pey frekansû sanaşnen. Îşte pey fonetîk sanaşnen. En muhîm ceyûd zaten fonetîk ha xebitîyena. En muhîm ceyûd zaten en sîstem ho xebitîyen. Ez wazeno ene ma fehm bikir kî en akademî zaten hê tê cuyên, yanî yöntem fonetîk pera ene von. Ey ra mîyon Zazakî qe ena esta, ez ene şima ra vaj. Zazakî en wird akademî ho xo mîyon cuynen. Ey ra înson verîn en akademîyêko pîl înşa kerd, ewês pê yo zûna înşa kerd. Ma pîyorê yê hê yo zû ra yê. Zûnig wext yegeg dest pê kerd, ew zûnid eynî yöntem bi. Ew înson ver tarîx, ey însonik pê sîstem yegî viraşt, wext yegî viraşt, yanî tarim çaxî viraşt, o înson heta o ruej zû ninişt. Yanî zûn verî ninusîyo. Ey ra Zazakî îtyad zaf muhîm a. Zazakî pê qalûn a, pê qalkerdiş a, nesîl ra nesîl şina. Ey ra Zazakî şima owek qeyîl Zazakî bimusî, owek qeyîl Zazakî ser yo xebat bikir se, Zazakî gereka beşk zerrê kê xwet, zerrê mutfaxê xwet, zerrê ofîsê xwet, zerrê dewûn xwet sürekli ine qal bikir. Pê vatiwa, pê qalkerdişa oma sürekli en zû eynî sîstem ra dewam bikir. Muhîmatîyê yî ez vûno. Feqet ez vûno la muhîmatîyê Zazakî sîstem yek orîjînal hema ho ser koyûna, zerrê ey dewûna ho cuyen. Ey ra Zazakîya muhîm, teknîkî yê, gereka ey dewû ra biyor fehmkerdiş, gereka ey dewû ra biyor museyiş. Pê di heb qalo ez wazeno muhîmatîyê qalê Zaza û muhîmatîyê qalê Dimilî vaj. Yo vûn Dimilî numê yo nizûn çinê yo, îşte ma yo vûn Zaza ez qewil nikeno, nizûn çinê. Werhestî wa wîrd pîyaz xwir şêb, wîrd pîyaz belkî heqlî ama bingehê yin pa çinî. Gereka ê ruej ena vîdeo gueşterî bikir, fehm bikir. Ey wîrd qal mane yin çinê ya. Tu dî ma va la yo akademî lazim a, însun yegak newi dest pê kerd, yo akademîye zûn pê dest pê kerd. Zerrê en akademît semantîk yo sîstem viraşt pê zûnya. Yanî ey dewin ma tu dî, vetî tu dî çi çinya bi, nişti çinya, pê zûnya sadece yega romitîn, pê zûnya bütünê yo dew cuyên, rîtual xwu kerdîn, nimaj xwu kerdîn, çi zûno, qalgerdiş xwu kerdîn, sonik xwu vatîn, her çi pê zûna bi. Ey ra o zû sürekli inqede dewam kerdîn. Îşte o însonik hîn yega, hîn ma viraşt, yanî yegê peyda ke, serê ey koyûn ma wa bereketli hîla tira vûn. O cad pê en semantîk sîstema, pê yo zûna yo akademî viraşt, zerrê yo dewid xebetna, oxt ra pê hîn ey dew bînig hîn virazîyê, yê dîyet pîyorê yê bingehê xwu en kuek ra, en zûnayî ra gên, pê bên yo zû. Ma vajî yo çetî est ser zûnud. Zûn hema çinî rî dinyad. O çetî ra însun wextik hîn bine bine kuen bîr, bine bine hîn yo zûn xwêr peyda ken. Tu dî wextik tu dî mat çi esta, dew ra dew ferq kena. Inez yo çi esta, mane zûneyê tê esta. Feqet inez esta, Zazakî wextik çend kuena bîr, en hey eşkena newi zûnûz viraz. Yanî o sîstem ho tedi, çunkî ey qal yê zaf muhîm. Zazakî ma va nuştin nîya, pê vate wa hetû êromeyase, eya miletê ma wa enê rind bizûnik, gereka beşk o zûn qal bikir, o zûn bit qalkerdiş, telafuz gun bikir. Hem gun fehm bikir o telafuz ra, hem gun beşk telafuz bikir, o hem iz beşk gun beşk bimusn. Awag ha ho ya pê. Mesela ruej yo nîm saet, yo dadî ya da yo buebî eşken yo qij xwu biyor, ruş yo cad. Yo çend heb qalu yera Tirkî biyor, kum yo zûnik hîn qal ken, Almunya de cuyense, Almunya diz ben. Yo çend heb qalu Almunkî wa tira biyor, eyin wa telafuz yun Zazakî tira vac, wa yez telafuz bikir ya da wa wes telafuz bikir. Otir Zazakî musîyena, yanî ew akademî yo aslında. Eger însun wazen Zazakî bimusî, qijun xwu Zazakî bimusî, eger zerrî kî Zazakî nîna qalkerdiş se, o kîyet ruej 20 deqe yo akademî ço eşken viraz. Çunkî muhîmatîyê Zazakî ma va la pê vatiwa gereka şiyor însun bîn, êr îz kumek o Zazakî zûn, ew merdim gereka dest xwu berz bîn bar, gereka bizûnik ser yewa yo bar est, o bar yo zûn, muhîmatîyê yo zûn ya, teknîk yo zûn ya, eye gereka birast nesîlik ya dim ho yen. Yanî mesela ez rê rê qijûn xwu ra enê vûn. Ez vûno Zazakî zûn şima wo. Ruejêk şima bî, zerrê guênê şima di Zazakî omeya. Ey ra şima gon ê ruej bîyêr. Semed Zazakî girotiş, gereka şa înad bikir. Şa gon telafuz bikir, şa gon mereq bikir, şa gon qal bikir, şa gon yoniş vaj. Se bena wa bib, şima gon ruej hêf cê çî bimus derheq Zazakî ya, zûn Zazakî ra. In semantîk bilîm vûn yo qal têşkên di cêkir, maneyê orîjînal vîn, têşkên manûn yê bînû vîn, eger çend hey maneyê sek têşkê in pîyorê manû bîyar pîyet se, têşkên maneyê zaf kihûn vîn, zaf verîn vîn. Ey ra qalê Zazakî ez wazeno pê in semantîk sîstema bîyar maneyê etîmolojîk vîn. Maneyê etîmolojîk eger ma dîse, eger oca ma cê çî fehm ke, eg ma fehm nîkese, ine bizûnî Zazakî ser zaf toyê şima nişkên degiş bikir. Yanî şa gon hêverî yînû bikir, zaf muhîm yo çî ra ez o qal keno. Ey ra ina vîdeo taybetî semed ine ya ez o pê zazakî virazeno. Qalê zaza pê di heb qalo virazyena. Her yo qal iz yo maneyê esta. Qala verîn von za, qala dîn iz von za. Ina verîn von zûneyiş, tira von bilim. Eye dîn iz maneyê bîyeyiş. Dî von la, za, guelik za. Ey ra, yanî von zûneyiş mîyûn yo zûn id omo dinya. Ey ra zazakî îtya d maneyê orîjînal, etîmolojîk, yeqîn mi guere, çunkî zûn dayikê min o, yeqîn mi guere orîjînal enqedo, rî dinya d hetuno unîversîtek wazena semantîk ser ha xebat kena, wa bîyor şor mane eya qal yona çeşît wa yona mana tira vec. Sek ken bikir, nişken maneyê orîjînal çiqedek mi diya, nişken o qede vîn. Çunkî zûn dadî vûn la ey ço hîs ken wextik ço telafuz ken. Ey ra orîjînal a. Yanî inê d şupe mi çin ya. Maneyê zûneyê ho mîyûn yo zûnî d ya da zûneyê bîyû. Eger zûneyê bîyû se enqede vûn. Yanî vûn wextik tarım çağı tira vûn. Wextik tarım çağı, yanî wext yegû, wextik virazya, oca d yo akademî pêda bîyo. Oca d yo akademî viraşt, o akademî z pê yo zûna viraşt, însûn yegî z pê en zûna hîn xwu ko hera, kultur xwu ke hera, o raso heto êr ina seviye. Mane, wextek tu mane qal dîse, eger muhîmatîye eya mana tu fehm kese, têşken hîn enina şêr xwere. Îtya de mesaj çin o? Îtya ho ma ra von se, îtya ey, yanî en nûme, en qede telafuz bîyo, ina mana niyewa pa, rasteya ma, mane, ina çine ya? Ina zûneye ha çi ad? Ina zûneye maneyê akademî ya. Eger şima wazen tarîx binê fehm bikir se, o tarîxik nunusyo, o tarîxik sadece verciyo pê vatiwa omo hato êr, eg şima wazen ey iz fehm bikir se, eg şima wazen xwu fehm bikir se, en akademî d bicuyî, in akademî fehm bikirî, mîyon ine d bicuyî. Ey ra ma hê mîyon ina akademî d cuyên. Ey ra ez vono, ê ruej o merdimek zazakî qal ken, o merdimek dimilî qal ken, o merdim çiqedek wext yegû d, çiqedek yo melemek o. Ew sîstem hote de. Ey ra ez muhîmatîyê zazakî ez wazeno gereka dewû ra bîyor fehmkerdiş. Ez wazeno dewij ma zazakî ser enina cehd bikir. Hetuno qicik zazakî nizun ya da yo binu zun, eyek yo binu zun, yo binu cir qayim kir zazakîye yi. Eyek çik nizun, ruec yo di saet, hîrî saet ya da yo çend deqe wa cir zazakî qal bikir, wa tê zazakî qal bikir, wa ena zazakî bimus. Mane yê ya bîn, ki semantîk tizun vun se, semantîk vun sadece yo mana tena nîya. Vun eger bingehê yed mane bîn iz têşkê vîn se, têşkên enena şêr xware. Hûnê qalê zaza ez vunu, çunkî yo mana mi va. Va vunik zûneyê ho mîyon zûnî di bîyo peyda. Yanî eger en nome nîyo yo zûn ya se, bizûnik e mana z ha mîyon ey zûnî di. Vun zûneyê pê yo zûna peyda bîyo. En peyda bîyayîş iz wext yega çiqidek dest pê bîyo, ho en akademî ra behs ken. Yöntem ra ho behs ken. Qalê zaza yo qal ra peyda bena, ena qal dibari bena, yanî tekrar bena. Wextig yo gering vecese maneyê guerib, eya o vatî çinewse maneyê guerib o vatî ya, eger di gering tekrar bîse bena yo nome. Tira vun lingua nomi, kategorîk, însun verîn pê yo zûn ard rasno wext yegu, pê en sîsteme hîn wext yegu ra pê çend hey zûn virazîye, en lingua nomi, en kategorî zûneyê xwu di edelnê. Maneyê yo vun yo qal di gering iz tekrar bena, eya qal di ra zîyad mane yê iz bin. Eger ti şima dîqet bikir se, enez ha mîyon semantîk id. Yanî yo qal ra çend hay ti mane vêt se, en hay têşkên şêr xware, bingehê zûneyê eya qal bîn. Pê qalê Zazakî ma fehm ke kî, yo têşkên yo qal digerîng vec, her vati diz têşkên farqlî yo mana tira vec. Her qal, Zazakî diz hemez otura, dewu diz hemez otura, her qalê yê yo ra zîyad, di ra zîyad mane yê zî est. Çiqede mane yê est? Mesela, enqede sa ma vaj. Sa, qala verînê însun çîd viraşta, ver yegu peyda bîya. Ina sa tira vun sapiens, yanî vun zûneyiş. Mane qalê êr latinkî tira vun sapiens, eya mane diz zûneyi yena fehm kerdiş. Yowiz, hûnê sa, sa dewul mat sayû ra vun. Tu dî vun la, Hezretî Hawa say werda. Say, maneyê zî yo het ra zûneyê ya. Yowiz, za, bîyayîş, za ra pê enho fonetîk sîstem vecên. Tu dî ma vala, mîyon yo qal ra çend heb mane tu vecên. Eya qal ra wextig ti fonetîk sîstem têxebitîyên, enho ti gun telafuz id fehm bikirîk, hetunok têşkê ferqlî yo telafuz ra ferqlî yo mana vêse, eyez bingehê yê tek qal ra yena. Yanî mesela ma va sa, za, zû. Bo dîqet bikirî, zûn iz sa ra yena. Fonetîk yo sîstem ra telafuz yê degiş bîyo, bedilîyo. En telafuz id maneyê hûn zûn a. Hem zûnig ho sêr beden ma wa, hem iz zûnig ma qal kên. Yanî şima dîqet bikir, çend hay muhîm a. Yo qal ra çend hay mane vecên, fonetîk sîstemig kên mîyo, eya qal ra çend hay telafuz ferqlî tira vecên, her telafuz id çend hay mane est, ey mane xwu mîyon pîyorê est girdeyê eya qalê. Îşte zûn verîn însun, o zûnig tek qal ra virazîyo. Zazakî iz tek qalû ra virazîye ya. Yanî zîyadûnê Zazakî pê tek qala virazîye ya. Zûn wextê destpêkerdiş yegûz tek qalû ra virazîyo. Ey qal iz pîyorê yê însun verîn ra ome rasê ci. Ey ra îtîyat yo akademî lazim. Eger yo zûn id sadece tek qal êse, akademî tira vona en qalû têşkên pîya bêst. En qalû têşkên dibare bikir. En qalû têşkên ters ra bûn, yona qal tira vej. Wextê yega dest pê ken, 124.000 heb qal zaten oca dest pê kena. En mesaj îz pê zûneyê semantîke ho mîyon dînûd gêren. Yanî ê ra çend hey qal mîyon dînid çend hey muhîm se, mane yên çend hey muhîm se, zûneyê zûnûd îz mane yên en hey muhîm. Feqet zûneyê zûnûd mane yê orîjînal esta. Enho ti vînenê ke zerrê eya qal id yona mana esta. Aslında eya qal viraşteyê di heb qal ra yena. Pê semantîk yöntema ma onîyen ci en qal çend hey maneyên çine ya, pê en manûna ma fehm kenê ke en qal pê dînûna, pê yînûkerdiş a, heto êr omeya raseya ma. Ey ra ez wazen behcî en 124.000 qalu ser yo parantez qeçelek akir. Eya qalig ha mîyon ey 124.000 id, ez wazen ey iz etîmolojîk maneyê vec pê semantîk sîstema, yanî pê dimilî sîstema. Îkê ma qalê dimilî dizik. Tu dî ma vana yo yo xwu dimilî hesebna, yo yo xwu zaza hesebna. Hal bikir, yo bilîm, yo akademî hoca. Eger yo înson wazen dimilî fehm bikir se, gereka yo bini mane dimilî fehm bikir. Mîyon zûnûd maneyê çine ya. Oxt ra pês hetunok îmkûn yê est, en zû pay baden qal bikir. Neslin xwu pê ci rast bimust. Dimilî vûn, di mil. Ti dî ma va la semantîk id vûn yo qal ti gun di cê kir maneyê vîn. Dimil wextek ma ke di cê se di mil, di rar. Eger semed yo zûna vecena se, maneyê di mane, di qêdê. Ey ra muhîm a. Ke êr ti şêr kum ra vaj, vûn wele dimil, dimil o zaman çift boyunlu. Ya da vûn di heb milê pa. Niye işte, may vûn la qal verîn, tek yo qal zaf maneyê ser. Ey ra mil îtiyat semed zûnya na qal ha vecena diye, semed zûnya maneyê mana wa. İki anlam ma vac Tirkiyeyê. En az yo akademiya işte semantîk ena wa ha. Wa hê verî mi şima ra va, mi va semantîk çi qedo? Semantîk, ey unîversîte ke hê ser zûnûna qal ken, semantîk bingehê xebatê yin o. Bingehê xebatê mi z semantîk a, pê sîstem, pê yöntem semantîk a, mi qalê zazakî ard, bingehê yê, maneyê etîmolojîk, maneyê orîjînal ma ard peyda ke, ma ena mi ça ra girot? Mi ça ra zûnên semantîk est? İşte dimilîz ena deme îno kerdiş. Mi mekteb xwu semantîk pê mane dimilîya mi girota zaten. Mi wextek ena ez fehm ke, mi zûna ez o mîyon yo akademî di. Ey ra ez wazeno teknîk qede en zûn biyor fehm kerdiş se, ez yeqî keno ê ra pê vîneyîş en zûnîz binêna ben hera. Ez wazeno muhîmatîyê zûn biyor fehm kerdiş. Feqet ez wazeno pê en analîzûn min a, ena mana ke mi tira veta, pê ena mana wa biyor fehm kerdiş. Ez têna îno ken ez pê zazakîya ho mîyon yo akademî, ez ey ra wazeno zûneyê zazakî biyor fehm kerdiş, zûneyê en zûn biyor fehm kerdiş, pê en fehm kerdiş a. Sun ma beşk en zû nesilî ya pê yin eyn bimusn, pay baden. Yanî însunik êr ruej zazakî zûn, eye zaf muhîm, pê ena zazakî neslun bînû ras. Eger eye miletê may dewû zazakîyê xwu êr ruej qicû bimusse, ena zazakî hema zaf cuyena. Ez wazen ît ena vîdeo îtiyat biqedîn, ez wazen silomon xwu bişo pîyorê miletê may zazakî qal kena. Ena vîdeo ez gêro muhîmatîyê zazakî, zûneyê û înkûn xwu guere îfade bikir. Huma vajê se, ez wazeno hema ser zazakî ya, ser zûn zazakî ra, ez hema şimar zaf vîdeoyî hedrî kir, zaf xebat viraz. Ina xebat bidî gueşterîkerdiş, bidî gueşterîkerdiş xuertû. Çi qedek yo xebatê zûneyê zûnû wa însun inê gueşterî bikir. Tirkî tira vûn dil bilimsel bir çalışma. Bidî gueşterîkerdiş axtiyarûn ma, miletê ma wa bizûn, wa fehm bikir çend hey muhîm a, en zûnig hê xebir dûn, en zûnig hê xwet çarnên. Ez wazeno binêna biyer pîser o vîdeo hîn biqedîn. Ma muhîmatîyê zazakî ra behs ke, zerrê zazakî d ma va sê akademîk yo sîstem esto, inêz semantîk û fonetîk ra pêda bîyo. En semantîk çi qede xebitîyen, fonetîk çi qede xebitîyen, êr ruej rî dinya d maneyê çine ya, yo bine ez gêro îfade bikir. Manê qalê Zaza çine ya, manê qalê dimilî çine ya, ez gêro yo bine enîn îfade bikir. Ez wazeno îtya hîn biqedîn, Huma torî şima bi. Bimonî silometî d.